Halito. Okla i hachi ayokpachi. Yakoki, ilachi, ish hapi haklo ka. Toksali alhiha ka i hohchifo chimanolachi. Halito, sa hohchifo yat Abrianna Tubby, hikma Bihhi Ayasha amitili. Halito, sa hohchifo yat Adam Bell. Halito, sa hohchifo yat Jason Lewis. Halito, sa hohchifo yat Pam Johnson. Halito, Melissa Agata sia. Halito, Priscilla Williams sia. Himak hashi, Mahli Hashi, nittak ano shokka annopa okla i chimanolachi. Chola hicha Alhipa Chito. Tikba kano, Mahli Hashi annopa i chimakachachi. Ome. Achaffa, chola, fox. Toklo, hohchafo, to be hungry. Tochchina, hoyot, to be looking. Oshta, binili, to be sitting. Talhapi, akanka, chicken. Hannali, apa, to eat. Ontoklo, haklo, to hear. Ontochchina, ola, sound. Chakkali, katimma, where. 10, alhipa chito, big drum. 11, takali, to be hanging. 12, iti, tree. 13, naksish, branch. 14, winali, to sway. 15, mahli, wind. 16, omba, rain. 17, nipi, meat. 18, lawa, a lot. 19, mokoffi, to let go. 20, tolobli, to jump. 21, ittilhillit tahli, to tear up totally. 22, anoka, inside. 23, champolachi, it's going to taste good. 24, iksho, nothing. 25, imona kiyo, to not be enough for him or her. Hatokia yakoki. Hachimponna tok. Yaka yakano shokka annopa okla i chimanolachi. Chola hicha Alhipa Chito. Himonna ka, chola hat hohchafo mat nana apa hoyot nowa tokash, ik ahocho hosh binili tok. Mak atokako akanka yat ont itakali mat. Yakiki! Chola mat hohchafo cha. Piranika, chola hat hoklit issa tok. Chola hat akanka apa fokali tokash, nana haklo cha, "Nana ola mat katimma amiti chi?" ahni tok. Aba pit pisa ma alhipa chito yosh iti a takanli ho pisa tok. Iti naksish at winali ka alhipa chito ma abowat kobokachi kako haklo tok. Chola hat anokfilli mat, alhipa chito mat akanka pa chito ka inshali hatokosh nipi at in lawa cha ahni tok. Hihmat akanka mokoffi ma akanka mat balilit kaniya tok. Chola hat alhipa chito ma pit ishi banna kat aba pit tolobli tok. Chola hat alhipa chito ma akkachi cha ittilhillit tahli tok. Champolachi ahnit anoka pisa tokako, i nipi at iksho tok. Mak atoko ninak ma chola hat, "Katina akanka makine ak po tok o?" ahnit, hohchafot nosi tok. Kana hohmakosh, nana ishili kat amona kiyo ahni hosh, na inshali ho ishi imowa hitokmako, nana ikimiksho hosh ik iya ahina toke. Ome. Yaka yakano okla anompolachi ka to. Naponaklo, Jason? Shokka anompa imma, nata ho ish achokmali, Palma? Anato, akanka mokoffi tokaka ikpo. Anak maka, akanka balilit kaniya kat achokma tok. Akanka mano chola haksichi na. Interesting. Yammakash alhipa chito ma iti natsi karachi. Naponaklo inla. Chola mat kanihmi toka, katimmi ish ahni? Inokhaklo li tok. Ik impo toka. Hohchafot nosi toka. Dumpling ikbi tok. Chicken dumpling. Chishnato Priscilla, katimmi ish ahni? Alhipa chito yato okpolo taha tok. Sa nokhaklo. Ola ki haklo kachi. Katimi na chola ibishakni yat okpolo? Nipi ishshowa hinla. Alhipa chito mato. Na, nipi pisa rek no sira kana. No sta sin budaga. Fui bilat. Maseroken. Sa talen na iksho tok. Ome, naponaklo tochchina. Nanannoli ittiholba nana ish haklo ho? Melissa? Katimma iya? Ohoyo mato. Recliner. I was relaxing. Chipa̱shi kankishki, pencil. Chishna mako̱. Ani kiya kina to kamo wa na to. Anakmako̱ chola yoshoba imma aka̱ haklolitok. Chola pinosi ka̱ kana. Kochofa nosi na. Ka̱. Inlipa no finlit nosi toka̱. Aha. Makta Priscilla, Karina, alhi̱pa chito iti aba taka̱li ya̱ chakna. Chola pinosi ka̱. Ko kani rajungo nafse mo kana ni pichito. Apit taran. Jason, nápanaklo chimi̱shili. Chola nátoka? Ka̱ Jason. Alhi̱pa chito itatiwitalikma̱. Wait, wait, wait. Ha̱klo. Ay, ay, ay. Chishnáto, Adam. Chola mat nátoka? Nátashani. Chola mat nátoka? I can't make that noise. Can't go. Ome, napano ishtayopi. Nán anoli pa̱ náta ish ayikha̱na? Na ila chola haksichána. Chola haksichi mak illakya. Ana haksichi mak illakya. Ná ayikha̱nali kiyo. Nátimina alhi̱pa chito ma̱ iti ma̱ ataka̱li? Mahli chito. Makta mahli nakta sa chito. Okla okmalayachitoko̱ shilachi̱ ho̱ aba takachitok kiya ipa imawaro kaniya. Hikma̱ kana alhi̱pa chito ma̱ aba bohli áchitoka̱, aba Aha, aba ma̱ takachitok. Yeah. Ati kana pa̱ Amelia Bedelia tobatok. Alhi̱pa chito oláchit ishtahlikma̱ akka ishbohlahí kiyo ha̱klolitok. I guess they just, you know, iti takachitok. They say akka ishbohlikma̱ drum ish disrespect a̱. Okla áchi kato am mandere. Oh, chi̱ki ato alhi̱pa chito ikbi? Hína. Alhi̱pa chito ikbána cha drumsticks ma̱ ikbána on that. Not drumsticks, stickball sticks. Yeah. Well, he can make all of them. Yeah. Iti boli. Alhi̱pa chito iti boli. How you say drumstick? Kabocha. Iti boli. Iti boli. Iti boli. Aha. Yamma̱ ishmakáchi ka̱ anno̱pa hoyolitok. Achakapa. Yamma̱ alhi̱pa chito akka ishtalálikma̱ ish achakapa ho̱? Holisso so̱ko ato to insult, to disrespect áchi. Chagla Priscilla. Achakapa, kapa. Hikano kiyo. Oh, chakapa, chakapa. Oh, interview ma̱, shikana moma, Jera hicha Bearhead, lawa ka̱, alhi̱pa chito isht anno̱polikma̱, náta áchitok, ishmichi chátok kiyo. Yeah, I think they said, lawa ka̱. Yeah, I think they said about the same thing about the drum and all that, not put it on the floor. Usually, but my dad usually just put the drum on his top shelf. So like, look like a big old trophy display. So. Akka bohli chátok kiyo. Chátok kiyo. Chátok kiyo. Ome. Abraham i̱ponna kat closing remark. Holisso so̱ko pa̱ okla bannakma̱ kátimma okla ishána? Abóha pa̱. Kiyokma̱ Kim imabóha. Kim kata? Kim Thompson imabóha. Kim Thompson. Kim Thompson. Chahta anno̱pa i̱paya. Áto̱ksalichi, áto̱ksali. Melissa hashi̱payachi̱ki. Phone number i̱shi ka̱. Melissa, chi ba. Holhtina yat náta? 601 hicha, Melissa. Melissa. 601-650-8440. 601-650-7440. 7440. 8 álitoko̱? Ishá. 7 álitok. Himakma̱ baka. I said 7. Nána kiyo, nána kiyo. Oh, okay. Ome, hashpibábini̱litoka̱ íchiyakókí, Chahta anno̱pa ikpi̱kaníyo kiya.